Nang kata wala, wala sama kata wala da. Ma, cerita tok. Cerita. Mata pima, ahida mata yo da dona. Tahu ya. Tahu apa limona kata ona. Oh, lumada diksa. Apa diksa na? Diksa, diksa. Isi ma diksa da? Ngui ma da? Apa la da? Spicy. Tot no mega se mona spicy. Helle. Gu, gu. Pyawa kwat ya. Pyawa chatai. Ita ro, ita. Ita ro. Ma tau shi, ma oguna. A oguna. Ha? Ya. Ese poi ti kete la, abo mulu kete la, ko asik la no. Abi kapsek la. Ni o mi se. Tahu na. Kita mau muka apa mu? Buat tim ada. Kla, kla men lo lo. Iya, dia ko saya ko. Iya, dia lo. Kla. Gimana dia, Cung? Memang ya, benar. Coba. Ime tele hai, tele, tele sa. Semme bro. Ora vinne na. Tele me de yo. Tele ma de ni apa? Kadashi. Kadashi. Kadashi ya. Iya, te ma ke patu na. Ndiga, mana de? Nggak ada. Hello. Nih, bu bu sama kita. Oh, bu bu sama kita. Bu bu apa sih ni? Kadashi, kadashi. Bu rati kita. Oh, bro. Tadi lu. Tuh udah nol ada yang bangun. Tuh bu bu tuh, tuh. Tuh. Di klub bu sama tuh kok. Bu sama tuh. Abi bu sama tuh. Tuh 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 tuh. Tuh bu tuh ni. Tuh. Bu sama. Tuh. Apa nih mek lah. Tone uno ma tuh tuh kalau ni lah bijana. Bijana no ete. Ada betul. Rapi no. Ai, titi kini me tano lo da jama ko. Iya. Budu. Me nyana no. Budu budu. Dah. Budu. Oh, nyala no. Yudu. Nerko. Tele ni. Tele, tele. Kadashi. Kadashi lah ya, ya tela. Ini ha, isame lah sedikit. Nah, ini na ya ndak. Nah, ibu tu. Oh, apa? Tapi dah tu nonton ya. Ingat ya. Ima nih. Ima. Iya, tapi. Amina. Udah kalau dah. Udah lo me po vela. Mira. Mira. Iya, dah. Me. Pe, ndak mana. Airplane na, lega. Iya, iya, udah. Iya, kata seri. Iya, abi, abi, to nak lah. Tuh. Ai, sabe. Mira, mira. Me, con esto de caja. Te to va claro, no, no había ni cero. Me, me aquí. No te. Me mató ni bicho, re, me quita ni, me nace un montón. Me. Saluda, OK. Mega me chena kali jadi eso. Mega tena ke. Puro nena mata tirita na ne. Nga. Nga. Me.